Ole dadinggu, takala da ate, bata bata piana ne acara Pamaringi Ate, ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma nda tarenge poni li'i Morinda, Yesu Kristu, mainda kata sembayang, tadengi patulu panggata, awali tara Nyau Amatua. Mainda kata sembayang. Marada ka aromatamu, o Alamorima, a nina sorgadana, a manawara kaluluwa mangga. Orona, naluangge ba matulu gata mangga, mapulolo denga nggama, ba mapakako we ne toleka ma, iya buata, iya buata. Mapamalangi domo anarapa, ne baina ne Mori, kamarenge nggoe li'imu, mono ngaramu lunggu lima. Tulu mangga, waini Nyaumu Amatua, ngga inamu ne lima, li'imu barenge ma. Kama bondala ko ate dana ma, mono kamo rawi ko kam pakako kowe. Kiri toleka ma, iya buata, iya buata. O Alamorima nina sorgadana, wa ut mani sala bo kala parai ma. Para ngarana Morima, Robo Yesu Kristu, kan Yesu tagoka. Amin. Baku ole dadinggu, li'ina Miori parengenda ne lodo, padeke wa'i wali buku Renungan Wasiat. Judulna, lunggu ina, bou toleka, maka bou kamate we. Tadeke wa'i wali surata kaduadana pa ama Rasul Paulus a aro mbarada ata karetena ne'e Korintus. Kawuku a 2, mata a 12, dukini mata a 17. Na pakananruna ne bina we ne'e, mata a 15, dukini mata a 16a. Lunggu ina li'ina Morinda. Orona aro mbara Yala, ne yame ne bou mbangi awalina mbara Karitu, tiluda ida ata a lenga na pasouba, mono tiluda ida a liloko. Tutuda ida a muri a liloko, ne yame bou kamate a ngindi wama pamate denga. Taka tutuda ida a ulu a souba, ne yame bou toleka a ngindi wama patoleka denga. Baku ole dadinggu ngarakua, ba wa'iku ata a pabaka, a palolonge mono a panunganda. Oro inda tenada parawinda. Peinda inda ke. Tadeimba ngarakua we, wainge radaka ate, mono tapamalangi we, maka ba tambutu ate wanda, tambani wanda, banda tadeimba ke. Ata karetena nina Korintusa, ni kaindi papaingu angada ata nda tindina. Ateki we, papalewa dama wali Yerusalem idange. Na Rasul Paulus nda nina Korintusa, anggobani mono a kaneina wa ida ata. Rasul Paulus na manungge ne li'i bia, palenga na pabatana mono padeimbada ata karetena ne'e Korintusa, ba li'i bia we mono ate takana we. Oro ba na manungge ngge, na Rasul Paulus na pawesi ngge, a aro mbarada ata a lenga na pasouba, ba wewarana we bou mbangi toleka. Taka inda ina ki we, ida mbarada ata nda deimba we ne li'i bia, Paulus wewarana we bou kamate idawi. Baku ole dadinggu, pei wa'inda, bata wopa we, mono bata deimba ne li'i Miori, batilu kangutu konda, mono batilu kananu konda. Peinda. Wa'i wade ata, na mbeiki donge, tanda mono renge we, ne me pamalena ate denga, mono aina kaina papangeda danana. Pambei atena, adeku na pambeina. Baku ole dadinggu, bata ata a pawai, a padeku, a manawarani mono a paakani Miori, padeku kongge, tadeimba ndeta ate ngarakua, pateki li'i biana Miori. Orona ne li'i biana Miori nyadowe akondro ngge, akondro nda aro ngge ne toleka ate takana. Toleka manumara. Lango koko ne li'i biana Miori kana pabaka ko. Mono kana mareti kawe, enga ngge bata deimba radaka ate. Orona ne li'i biana Miori ba nyadowe akoro nggoluwanda, ka enga ngge bata pakako we ne toleka pasingira denga mono toleka ate taka. Amin. Mainda kata sembayang. Mapamalangi nggowe manawaramu o Mori, orona yama ngga kolongga, mamarenge nggowe ne li'i biamu ne beina ne'e. Tulu ma waini Nyaumu Amatua, ngga ina kama bondala ate dana ma, ia ata, ia ata. Kama pakako kowe tilu toleka ma, ia bu'ata, ia bu'ata, pangge-ngge nyangge doma wiliwa'i ma, ngga ina mu ne li'i mu, kanyakowe pabilu mawai. Lima nggo Ama, renge kama kabaya ma, oro ngarana Mori ma, Yesu Kristu, mapenenge kabaya. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'ina Miori parengenda ne lodo. Nda mbulaka ngge like we, subscribe, mono pangindi ngge, aratu ngge mbara ole dadi dawadeka. Oro ainana, baku ole dadinggu, tadana kaibana, mono tamarenga denga bangge ne YKB Sumba, bata tilurangge, bata talarangge ne li'ina Miori, romba Yesu Kristu. Amin. Maringina.